एक रास्ता है जिंदगी। अरे भाई साहब, अरे यो रस्तो इंदौर ही जाएगो ने? यो रस्तो इंदौर नी जाएगा। फिर? इंदौर तमारे जानो पड़ेगा। अरे भैया, देवास जानो है यार। तो जाए नी, असे पूछता पूछता जाएगो तो कदे पहुंचेगो? भाई, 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 ये बताओ, 1000 के लिए क्या अपने दोस्तों को थप्पड़ मार सकते हो तुम? रुको जरा, सबर करो। दादा, दादा, वो मारसाब ने स्कूल में फीस मंगाई म्हारे पे। मारसाब ने फीस मंगाई? दे दे रे, हट के। ले, अभी तू कितने चाहे सर? एक, दो, तीन, ले बस।